میونسپل کارپوریشن تربت کے کونسلران کی حلف برداری، منتخب کونسلر سے حلف لے لیا۔ ریٹرننگ آفیسر تابش علی، اسسٹنٹ کمشنر تربت نے کونسلر سے انگریزی میں حلف لیا۔ حلف برداری کے بعد اب میونسپل کارپوریشن کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب ہو گیا۔ گوادر میں نو منتخب کونسلران نے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا۔ یونین کونسل 4 پیشکان کے حق دو اور عبدالحکیم پینل کے مشترکہ چیئرمین اور وائس چیئرمین بلا مقابلہ کامیاب۔ چیئرمین کے لیے جمال آدم، جبکہ وائس چیئرمین کے لیے ابو بکر نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ دونوں کے مد مقابل کسی نے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے دونوں امیدوار بلا مقابلہ قرار دیے۔ یونین کونسل 5 پیشکان کے حق دو تحریک کے چیئرمین اور وائس چیئرمین بلا مقابلہ کامیاب۔ چیئرمین کے لیے شکیل حاجی، جبکہ وائس چیئرمین کے لیے مجیب الرحمان نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ دونوں کے مد مقابل کسی نے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے دونوں امیدوار بلا مقابلہ قرار دیے۔ بلدیاتی الیکشن کے تیسرے مرحلے میں سب ڈویژن پسنی کے منتخب کونسلران کی حلف برداری کا عمل مکمل کر لیا گیا۔ پریزائیڈنگ آفیسر محمد جان بلوچ نے تمام کونسلران سے حلف لیا۔ حلف لینے والوں میں ایم سی پسنی، ایم سی اورماڑہ، یو سی اورماڑہ، یو سی پسنی شامل ہیں۔ یو سی بسول، یو سی کلاک، یو سی کلمت، یو سی چربند، یو سی نلین کے مرد اور خواتین کونسلران نے حلف لیا۔ جعفر آباد میں بلدیاتی انتخابات کا تیسرا مرحلہ شروع ہو گیا۔ ضلع جعفر آباد کے 20 یونین کونسل کے ٹوٹل 219 منتخب کونسلران میں سے 216 کونسلران نے حلف اٹھا لیا، جبکہ تین کونسلران نے اپنے اثاثے الیکشن کمیشن کے پاس جمع نہیں کیے تھے، اس لیے تین کونسلران کو حلف برداری تقریب میں شامل نہیں کیا گیا۔ میونسپل کارپوریشن خضدار کے کونسلرز نے حلف اٹھا لیا۔ آر او خضدار سراج بلوچ نے معزز ممبران سے حلف لے لیا۔ میونسپل کارپوریشن کی چھ جماعتوں کے امیدواروں کے درمیان مقابلہ تھا۔ بلوچستان بھر کی طرح نصیر آباد میں بھی کونسلران کی حلف برداری کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ بلدیاتی انتخابات کا تیسرا مرحلہ، ریٹرننگ آفیسر عتیق اللہ کھوسو، میونسپل کمیٹی ڈیرہ مراد جمالی کے 65 کونسلران سے حلف لے لیا گیا۔ بلدیاتی انتخابات کا تیسرا مرحلہ، ضلع اوستہ محمد سے میونسپل کارپوریشن اوستہ محمد کے منتخب جنرل کونسلران نے حلف لے لیا۔ چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب بھی ہوا۔ میونسپل کارپوریشن اوستہ محمد کے 36 منتخب کونسلران اور مخصوص نشستوں پر کامیاب کونسلران نے حلف لے لیا۔ کونسلران سے اسسٹنٹ کمشنر ساگر کمار نے حلف لیا، جس کے بعد میئر کے لیے میر ظفر خان اور وائس میئر کے لیے حاجی خان پلال کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ آخری وقت تک اور کسی نے بھی کاغذات جمع نہیں کیے۔ صحبت پور میں بھی بلدیاتی انتخابات کے تیسرے مرحلے کا آغاز ہو چکا ہے۔ 19 یونین کونسل کے منتخب کونسلران نے اپنے عہدے کا حلف لے لیا۔ ریٹرننگ آفیسر نے منتخب کونسلران سے حلف لے لیا، جس کے بعد یونین کونسل کے چیئرمین اور وائس چیئرمین کے لیے پولنگ کا عمل شروع کر دیا گیا۔ ضلع مستونگ کے میونسپل کمیٹی سمیت تمام 27 یونین کونسلوں کے کونسلران کی حلف برداری، چیئرمین اور وائس چیئرمین کے انتخاب کے لیے پولنگ کا عمل بھی جاری۔ ریٹرننگ آفیسر اور اسسٹنٹ کمشنر مستونگ برکت بلوچ نے یونین کونسل 1 سے 4 تک کے کونسلران سے حلف لیا۔